Красота, романтика, любовь. Всё это вы найдёте сегодня в музыкальных клипах народного ансамбля «Ахтямушки». Обещанные новинки. Смотрим. Син мине яратасың. Син мине яратасың. Шуны бит күрсәтмисең. Шуны бит күрсәтмисең. Бәлки алдамый күзләрең. Алдамый күзләрең. Алар ача-ача бәллә серләрең. Серләрең. Кил бәгърем, кил яныма. Яныма. Яратмыйм дип алдама. Яратмыйм алдама. Кил бәгърем, кил сагындым. Сагындым. Йөрәгем көтә җаныем, җаныем. Мин сине яратамын. Мин сине яратамын. Син шуны аңламыйсың. Син шуны аңламыйсың. Әйтүрен дә төнем үтә. Төн үтә, төн үтә. Йөрәк эзләп-эзләп сине бик көтә. Кил, бәгърем, кил яныма. Яратмыйм дип алдама. Кил, бәгърем, кил, сагындым. Йөрәгем көтә җаныем, җаныем. Бик ышанам бер көнен. Бик ышанам бер көнен. Булырсың минем иркәм. Булырсың минем иркәм. Тормыш юлын үтәр өчен. Тормыш юлын үтәргә. Мин бит сине сагынып, сагынып көтәрмен. Кил, бәгърем, кил яныма. Яратмыйм дип алдама. Яратмыйм алдама. Кил, бәгърем, кил, сагындым. Йөрәгем көтә җаныем, җаныем. Кил, бәгърем, кил яныма. Яратмыйм дип алдама. Кил, бәгърем, кил, сагындым. Йөрәгем көтә җаныем, җаныем. Исполняю, ну, в принципе, относительно недавно, месяца два. Досталась она года два, она уже у нас в разработке была. Досталась, мы ездили с концертами в Северное, в Вагае, в Заболотье. И одна девушка, фанатка, ну, это громко, конечно, сказано, но так и есть. Вот, она написала песню для меня. Вот, стихотворение, точнее. На это стихотворение Ахтам Агзамович Назыров сделал мелодию. Вот, теперь исполняем. Ну вот чем тебе дорога эта песня? Дорога, знаешь, потому что она наша, она нам прижилась. И вообще хорошая песня. Я вообще пришёл в ансамбль как музыкант. Я никогда не хотел петь. Дело в том, что меня в детстве из хора выгнали. Честно. Вот, а петь меня Ахтам Агзамыч только научил. Ошлар къойтхан чагъыды, суулар акъхан чагъыды. Яшлыгыбыз язгылыдай, чачак акъхан чагъыды. Оршума келсенг иди, елмайып күлсенг иди. Инди таптым гомурумда, ёгъалтмам десенг иди. Оршума келсенг иди, елмайып күлсенг иди. Инди таптым гомурумда, ёгъалтмам десенг иди. Обычно у вас такие зажигательные, такие бодрые, да, энергичные песни, а тут раз и столько лирики, да, столько нежности, романтики. Вот чем это обусловлено? Может быть, такой период у вас в жизни? Вообще, наверное, вот если вы затронули тему лирики, да, почему именно сейчас вот такой период пошёл, да, в ансамбле, это лирика такая пошла, да? Наверное, всё-таки ансамбль сейчас находится в расцвете своих творческих сил, своих способностей, возможностей, да. В коллектив приходят молодые, которые вносят свою изюминку. Если мы, тот состав ансамбля, который с первых дней, два-три человека мы остались, вот Денис, я и Надежда, да, то сейчас приходят молодые, молодые, да, они своё вносят. Значит, ну, а что касается лирики, в принципе, эти песни мы находим вместе с Ахтамом Агзамычем. Вот, и рождаются такие песни. Вот Дениса, допустим, авторскую песню написали, да? Следующие песни там уже по-другому они. Мы эти песни находили. Но я думаю, ещё и возраст ансамбля. Даже не солистов ансамбля, а сам возраст ансамбля уже предполагает лирику. Аясан вэгдэ сүзэн, юлларда хаман күзэн, күзэн китгэн хашалар кэбэг, югалдэн нэгэ үзэн. Оршума келсэнг эдэ, ёлмайып күлсэнг эдэ, эндэ табтам гэмэрэм даа. Лирические песни, они спокойные, а я сам по себе человек спокойный, уравновешенный. То есть мне, ну, бывает, что и быстрые песни нравятся, но это зависит опять от обстановки. А так в основном идёт, что спокойные песни, вот лирические песни, вот эти бәетләр, они мне очень нравятся. Во-первых, голосовой тембр идёт, тут хорошо развивается. Развивается, да, правильно подсказал, что и мне кажется, что они мне больше подходят, чем вот быстрые, такие энергичные песни. Они мне нравятся почему-то. 8 августа наш ансамбль был приглашён на международный фестиваль «Искер җыен 2015» в городе Тобольске. Значит, на этом 8-м международном конкурсе историко-культурного наследия сибирских татар 2015 «Искер җыен», значит, выступали очень много артистов, в общем-то, солистов, и хоровые коллективы, и вокальные ансамбли, значит, представляющие, значит, наши российские регионы, и, значит, вот среди этих коллективов, значит, очень много было ярких коллективов. Просто мы, значит, мы съездили ради интереса вообще. Мы не ехали ни за какими победами туда. Мы просто приехали отдохнуть и посмотреть, потому что первый раз нас на этот конкурс вообще пригласили, на этот фестиваль. И, в общем-то, когда начался конкурс, а мы выступали практически последние, как всегда. Значит, и, значит, вышли, спели песню, выбрали песню «Айлы кичләрдә», чтобы подходила тематика этой песни данному конкурсу. И, в общем-то, оказалось так, что, значит, на гала-концерте в городе Тобольске, когда мы пели на этом концерте, гала-концерте, значит, нам присвоили лауреата первой степени. Уверена, эти песни станут для вас одними из самых любимых. А на сегодня это всё. Берегите себя.